ཡ་ནི་སེམས་ཁ་ལང་གེ་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་ཞུ་ཞིག་དང་། དེ་ནས་དག་ས་ནི་སྐར་མ་ཁ་ཅིག་ཅིག་སྔོན་ལ་ངས་སེམས་ཀྱི་ཐོག་ལ་ནི་ངེ་རང་ངུ་ལ་ནི་དེ་ཟུག་ཅིག་ནི་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ནི་དག་ས་ནི་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ཕུལ་པིན། ད་ཡོད་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཕི་ཡང་ཟུག་ཅིག་ནི་ཕུལ་གིན་ཇོ་ན་ཡི་བི་ཏུ་གཉིས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ངེ་རང་ངུ་ལ་ད་སོ་སོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་མི་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་པད་ད་སེམས་ན་མ་ནི་དཀའ་ངལ་དང་སྡུག་བསྔལ་དང་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཀྱག་ལ་ལེ། ཨོ་ད་དེ་བོ་ལ་མ་ནི་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཀྱག་ལ་ལེ། ཨོ་དེ་བོ་ང་ཏང་ནི་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་མེད་ཐབས་ཅིག་ཅོ་ཅེས་སི་ང་ཏང་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཁ་ཅིག་ད་དེ་ཟུག་བདེན་པ་རང་སྐྱོ་ད་ཟུག་བདེན་འདུག་སུ་གི་ལ་པད་སེམས་མ་འཚབ་འཚུབ་ཆ་ཅེས་དང་དེ་ནས་མ་ནི་སེམས་ཅི་ཞིག་ན་མ་ནི་ཏག་ཏག་མ་ནི་མི་འདུག་མཁན་ཆག་ལ་ཅི་ཞིག་ཟེར་ན་སེམས་ན་ཏག་ཏག་མ་ནི་མི་ཉན་མཁན་ཅིག་དེ་ནས་ཡང་ང་ཏང་ ནི་ནུ་ནུ་ལ་དེ་ཟུག་ཡོད་ན་ཡང་ཁོང་ཅི་ཅིག་ན་འཚབ་འཚུབ་པའི་ཆ་ཅེས་དང་ད་དེ་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ད་དེ་ཟུག་གི་དག་ས་དང་ཅིག་ཨེ་ཟུག་ཡིན་ཞིག་དེ་ཟུག་ང་ཅག་ཀོ་མེན་ཊ་དེ་ཟུག་སླེབས་སོང་པ་སང་དེ་ནས་ང་ཅག་བསམ་དེ་ཐོག་ལ་ངས་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཆུང་ཆུང་ཅིག་བཅོ་ན་བསམ་ལ་ལེ། ད་དོན་མ་ནས་གལ་ཆེན་མོ་ཅིག་མཐོང་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ར་ག་ད་ཅིག་བཅོ་ཐུབ་ན་རྒྱལ་ལ་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་སུ་ཞིག་ས་ཟུག་ཞིག་ན་ཅི་གཏོང་ཞིག་ཡིན་ན་ཨེ་ཟུག་ཟེར་ན་ཁོང་ཡང་ཕན་ཅི་སོགས་ཤིག་གི་དེ་ནས་ཨེ་ཟུག་ཞིག་གི་འདུག་བསམ་སེ་དེ་ནས་ཨེ་ཟུག་ཀོ་མེན་ཊ་ལེ་པ་ལ་ལེ་སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་ངས་དེ་ཐོག་ལ་ངས་བདེན་པ་རང་མདོར་བསྡུས་ཤིག་མང་པོ་ཞིག་ད་ང་མཁྱེན་པ་ཞིག་ད་ང་དྲག་པོ་ཞིག་ད་ང་མཁས་དབང་ཞིག་ད་ཡིན་ཟེར་དེ་ངས་རྩ་བ་ཉིད་ནས་སུའང་ཞུ་མི་ཐུབ་ལ་ལེ། ཡིན་ནའང་ད་སློབ་སྦྱོང་ཅིག་མང་པོ་ཡི་ག་འདུག་ཟེར་ད་དཔེ་ཆ་ཡང་ད་མང་པོ་ཞིག་ལྟས་པ་སང་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ད་མ་ནས་ང་ཐབས་ཤེས་མ་གཏོང་བ་ཙམ་ཞིག་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ད་ཞུ་ཉན་ན་ནོག་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་དེ་བས་ངས་དག་ས་ངའི་བི་ཌིའོ་གཙོ་བོ་དེ་ན་དེ་བས་ངས་བཅོས་ཏེ་ཡིན། དེ་ནས་ང་ཏང་ནམ་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་པ་སེམས་པའི་ནང་ང་ཏང་འདྲ་མི་འདྲ་འཁོར་རེ་འདུག་ཅེས་སྐད་དེ་ནང་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་དང་པོ་ཞུས་ད་ན་ད་ངས་ང་ཏང་ཁྱེད་དེ་ན་མང་པོ་ཞིག་ད་ང་ཏང་ཅ་ལག་ཞིག་ད་ང་ཏང་ཕྱོགས་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད་ད་ན་དེ་བོ་ད་པ་ང་ཏང་མ་ནས་མང་པོ་ཞིག་ད་རྒྱ་གར་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད་བཏང་ནོག་ལ་ལེ། ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ང་ཏང་ནུས་ཁྱོན་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་འདི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་འགྲོ་བསམ་མ་རག་ཅིག་ད་ང་ལ་ལེ། ད་ངས་མང་པོ་ད་ང་རང་ནམ་རྒྱུན་ནས་ཟུག་བཅོས་ཏེ་ཉམས་མྱོང་དང་ཐོག་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ད་དཔེ་ཆ་རང་ཚང་མ་ལྟས་ཏེ་དེ་ནས་སོ་སོ་ང་རང་ངོ་ཡོང་བ་ཆ་ནོག་ད་དེ་ན་སོང་པ་དེ་ག་ནས་ད་ང་ཟུག་ཅིག་མ་ནས་མང་པོ་མཐོང་ང་ལ་ལེ་ཅེ་ད་ན་འོ་ཟུག་སོང་པ་སང་ད་དེ་ན་ཚོ་ཞིག་ཆགས་པའི་ནང་ལྟས་ཏེ་ནོག་ཚང་མ་སྡོམ་རྒྱབ་པ་ཅིག་པོ་ན་སྡོམ་རྒྱབ་དགོས་སོང་ང་ལ་ལེ་ད། ཆགས་པའི་ནང་དང་དཀར་པོ་ན་ད་ཕྱི་ལོགས་ལ་མཐོང་མཁན་མ་ནི་ཀ་ཏག་ཏག་ཅིག་འདུག་ཏོ་འདུག་མི་འདུག་སྐམ་པོ་ལྟ་དགོས་ཤེས་པོ་གལ་ཆེན་མོ་ནོག་ང་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་དེ་ཚང་མ་ན་འདྲེས་ཏེ་ངས་འདུག་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ལྟས་ཏེ་ངས་འདུག་ད་སོ་འོ་དེ་པས་ངས་དེ་ཅིག་འོ་ཟུག་བཅོས་པིན། སོང་པ་སང་ད་ང་ཏང་བདེ་འོང་ཟེར་གྱི་འདུག་ང་ཏང་སེམས་པ་ཁྱེད་དེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་སོག་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་རྒྱལ་ལ་གྱུར་འདུག་ཟེར་ན་ཨོ་ད་དེ་ང་ཏང་ངས་སེམས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་གལ་ཆེན་མོ་འདུག་ཡ་ལ་ལེ། སོག་པོ་ཟེར་ག་མ་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་དང་པོ་རང་ང་ཏང་བསམ་པ་འཁྱེར་ཟ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ང་ཏང་སྐྱོད་ཟ་ན། ཕྱོགས་པོ་ང་ཏང་ནམ་ཞིག་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཕྱོགས་ཅིག་སོང་ཟེར་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་མཛད་ད་ན་ང་ཏང་སྤྱན་ལ་ཅི་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཞིག་གཟིགས་ན་ང་ཏང་ནམ་ཕྱོགས་པོ་ན་ཅི་ཞིག་རྒྱལ་ལ་གོ་ན་ཨ་ནི་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཅི་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཟ་ཅེས་ཨ་ནི་རྒྱལ་ལ་འདོན་ན་ ཨོ་དེ་ལ་བབ་པའི་ང་ཏང་སེམས་པའང་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཅེས་ཧ་ར་རེ། གོ་ཅེས་པོའང་རྒྱལ་ལ་གོ་ཟེར་ཀྱང་ང་ཏང་འདོན་ཅེས་པོའང་རྒྱལ་ལ་འདོན་ཏེ་ནོག་དེ་ནི་ང་ཏང་གཟིགས་ཅེས་པོའང་རྒྱལ་ལ་གཟིགས་ཀ་ཅིག་པོ་ནང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་སེམས་པ་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ཅི་ཚང་མ་ཡང་བདེན་པ་རྒྱལ་ལ། དེ་མ་ཡིན་པ་ལ་ང་ཏང་ཨ་ནི་པད་གཟིགས་ཅེས་པོ་ང་ཏང་པད་སོག་པོ་གི་ཡང་གཟིགས་སྐྱོད་ཚ་ལེ། བསམ་པ་བ་ང་ཏང་སོག་པོ་གི་ཡང་གཏོང་། ང་ཏང་འདོན་ཅེས་པོའང་སོག་པོ་རིག་འདོན། དེ་ག་ནི་ང་ཏང་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ཨ་ནི་སོག་པོ་གི་འདུག་ག་ལེ། ད་དུང་ཁོང་ང་ཏང་རང་བཞིན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ཅེ་ང་ཏང་འདུག་དང་པོ་ནི་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་སོ་སྐྱེ་ཐ་མ་ཅིག་ཡིན་ནོག་ལ། ཨོ་ད་སོ་སྐྱེ་ཐ་མ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་འདུག་མི་ད་གང་ཉན་ཅི་ཉན་ཅི་ང་ཏང་འབད་བརྩོན་བཅོས་ཏེ་ཡང་ཅིག་བཅོ་ཐུབ་ན་ཐབས་ལམ་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཐབས་ལམ་ཡོད་དེ་ནོག་ལ། ང་ཏང་ཙང་ཉན་དུ་ང་ཏང་ག་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཡག་ཅོག་བ་ཆ་ཅེས་ཨ་ལ་ཅི་ཞིག་ན་ང་ཏང་འདོན་ཟ་ན་ཅི་འདོན་དང་ཅི་འདོན་ན་རྒྱལ་ལ་འདོན་ཅེས། ང་ཏང་གསུང་ཅིག་ཅི་གཏོང་ཅིག་ཉན་ཟ་ན་རྒྱལ་ལ་ཉན་ཅེས། ད་ང་ཏང་དཔེར་ན་ང་ཏང་མི་ཞིག་ད་མི་གཉིས་པད་འཛིང་མོ་དང་འདུག་ཟེར་ན། ད་དེ་ཚོ་དཔེ་རེ་ཚིག་སོག་པོ་འདྲ་མི་འདྲ་ཚོ་ཁོང་ལ་དེ་ན་ཆ་ན་དེ་ང་ཏང་ཡིན་འདུག་ང་ཏི་ཡི་ཚུགས་ང་ཏང་ཡི་ཚུགས་དེ་ལེ་དཔེར་ན་ཆི་ཚུལ་ལོ་ན་ཁ་ཐུག་ཁོ་རང་ཚིག་སོག་པོ་ཚུལ་ལེ་འདུག་ན། ད་དོ་ཁོ་ལ་ང་ཏང་ད་ན་སིན་གང་སྐྱོ་ད་ཆུ་བོ་དེ་ན་ཁོ་ལ་ཁྱེད་ཅག་ཁོ་རེ་འདུག་ཡིན་མིན་ག་ཚུགས་ཤིག་འཛིང་མོ་དང་ཚིག་སོག་པོ་ཚིག་བེད་སྤྱོད་དོ་ཚིག་སོང་ཡི་ཚུགས་སོང་། ཅིག་ཅིག་ཅིག་སོང་ཡིན་སོང་ད་པད་ཁོང་གི་ཚིག་སོག་པོ་བ་ཡང་ཡང་ཁོ་རེ་འདུག་ཀྱག་ད་ལྟོ་བ་ང་ཏང་མ་བཞེད་མ་པ་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་ཅི་གཏོང་ཞུ་ང་ཏང་བཞེད་མ་ཐུབ་ན་ལྟོ་རྒྱུན་རིང་པོ་དེ་ན་བསམ་བློ་བཏང་བཏང་ནས་མ་ཉེས་པ་རེ་པེ་ན་མ་ནས་པ་ཁོ་རང་པ་ཨ་ནི་ཡང་པ་ས་ཆ་ཏོག་ཞིག་བཅོས་སེ་པ་རང་བཞིན་ཁོ་རང་མ་ནས་ང་དེ་པེ་ང་དེ་རང་ང་ཏང་མ་དེ་ན་ཏོག་ཞིག་པ་རྒྱུ་བཅུག་སང་དེ་ན་ཚོ་ང་ཏང་སྤྱན་མིག་ལ་ང་ཏང་རྒྱལ་ལེགས་མ་གཟིགས་ན་པ་ སོག་པོ་ཡིག་གཟིགས་ན་འོ་ད་དེ་ན་ཏོག་ཞིག་ཡང་པོ་དེ་འོ་ལུགས་ཅོ་གོ་ཅོ་ཅོ་ཉིན་ལོ་རྒྱུས་ཏོག་ཞིག་པ་སེམས་ནང་ལོག་དེ་ཚོ་འཁོར་ཆ་ཞིག་ཏེ་ཟེར་ན་ཁོ་ཅན་ལི་ཡང་མང་པོ་ཏེ་སོག་པོ་ཟིག་ཟེར་པ་སང་ཏེ་པད་སོག་པོའི་ཅི་ཞིག་མཐོང་ན་པད་པ་ནེ་ལུང་ང་ནོག་ཅི་མཐོང་ན་ཏེ་ད་ཟིང་ག་ལ་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ད་ལྟད་མོ་ཙོགས་ཤིག་གཟིགས་ཀ་ཟེར་ན་ཟིང་ག་རྐྱང་རྐྱང་གཟིགས་ཀ་འདུག་ན། ད་ཟིང་ཟེར་ན་ཁོ་ཨེག་ཤན་ག་ཟུག་ཅོ་ཅི་ཅོ་རུག་ག་རུག་ཅོ་མ་ནེ་མི་ན་མི་ན་ཟིག་ཟིག་སོང་པ། སོང་པ་ད་རང་ཨ་ཟུག་ཅོ་ངན་འདུག་ཅི་ཞིག་དཔེར་ན་པད་ཕུཊ་བོལ་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཀྲིག་ཀེཊ་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་མི་ན་མི་ན་ཡོང་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཡང་དེ་ནེ་ཁོ་ག་ཟུག་ཅོ་ན་དེ་དེ་ང་ཏི་མ་ནེ་ང་ཏི་སེམས་པའི་ནང་ཁོ་ད་བར་བར་ཁོ་རེ་འདུག་སོང་པ་དེ་ན་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏི་ང་ཏང་དེ་ན་ད་དེ་ན་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་རང་བཞིན་འགྱུར་ཆ་ཐུབ་ག་ལ། སོང་པ་ད་དེ་མ་ཡིན་པ་ང་ཏང་པ་གཟིགས་ཅེས་པོ་ཁྱེད་ད་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཆོག་ཅིག་གཟིགས་ན་སེམས་པའང་རང་བཞིན་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཐུབ་ག་ལ་ལེ། ཨ་ནི་ད་ཅི་ཞིག་ང་ཏང་ཉན་ཅེས་པོ་ང་ཏང་གསུང་ཅི་ཞིག་ཉན་ན་རྒྱལ་ལ་ཉན་ན་དེ་ལ་བབ་པའི་བསམ་པའང་རྒྱལ་ལ་འཁོར་ཐུབ། དེ་བོ་བདེན་པ་རེད་འདུག་ག་ལ། ད་སོག་པོ་གྱུར་དང་ཡག་པོ་གྱུར་དང་མ་གྱུར་ཟེར་ཁན་བོ་མ་བདེན་པ་ཞིག་འདུག་ཟེར་ཐུབ་འདུག་ག་ལ་ལེ། ཨ་དོ་ང་རང་ངོས་ནས་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དགོས་ས་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ཡིན་ནོག་མ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ང་ཅག་ཕྱག་དཔེ་ནང་ཨེ་ཟུག་ཙ་པིག་ལྟས་ཏེ། དེ་ནས་ཕྱི་ལོགས་སོ་སོའང་ཅིག་ལྟས་ཏེ་ད་ཉིས་ཀ་སྡོམ་རྒྱག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ད་དོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་དག་ས་ངས་ཞུ་ཁན་བོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་ང་རང་ངོས་ནས་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་ཡིད་ཆེས་སུ་ཞིག་མེད་ཀྱག་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དགོས་ས་ནོག་སངས་རྒྱས་ཐུགས་རྗེ་ཅན་ཡིན་ན་དེ་འོ་མ་ནས་གསུང་བ་མི་རུག་ལེ། ང་སངས་རྒྱས་ཡིན། ངས་ཀ་ནོག་ཉན་དགོས་ས་ནོག་ཡིད་ཆེས་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་དད་པ་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་རྩ་བ་ཉིད་ནས་གསུང་སེ་མི་རུག་དེ་འོ་གསལ་པོ་ཡིན་ནོག་དེ་འོ་ང་རང་ངོས་ནས་ངས་མདོ་དེ་ཞུན། དགེ་སློང་དག་གམ་མཁྱེན་རྣམས་ཀྱིས། ཟས་བཅད་བརྡར་བའི་ཚུལ་བཞིན་དུ། ལེགས་པར་བལྟ་ལ་ང་ཡི་བཀའ། བསྟན་པར་བྱ་བའི་སྒོ་ཕྱེ་མིན། གསུངས་སྲིད་ཀྱི་ཧ་ལ་ལེ། སངས་རྒྱས་སི། དེ་སངས་རྒྱས་སི་གསུངས་སོང་ཨེ་ལེ། སངས་རྒྱས་སི་མདོ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ནི་ལེགས་བཤད་སྙིང་པོ་ཞེས་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཀྱག་བདེན་པ་དེ་ན་ང་ཏང་འཇལ་ཆེས་ཡོད་དེ་ནོག་སོང་པ་སང་སངས་རྒྱས་སི་གསུངས་སོང་སོང་ལེ། སོང་པ་སང་དེ་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ང་ཏང་གསེར་ཙོགས་ཤིག་ལ་དཔེ་སྦྱར་ན་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་གསེར་བོ་ལ་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཅི་ཅོ་དགོས་སོང་ཟེར་ན་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་ཨ་ནི་ད་རེ་བཅད་གཏུབས་ཏེ་བདེན་པ་རང་ད་ཡོད་གསེར་རེ་དུ་ནི་ཁོ་ལས་ནུས་པ་བདེན་པའི་བདེན་པ་དུ་བ་མི་འདུག་ལྟོས། བདེན་པ་རང་ཡོད་གསེར་རེ་ནུས་པ་ཡིན་ན་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ཁུར་བདག་པོ་རྒྱོབ་སྟེ་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ན་བཅོས། བདེན་པ་རང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅིག་བཅོས་ན་ང་ཏང་ནུས་པ་རྒྱལ་ལ་ཐོན་ནོག་དེ་ང་ཏང་ཅིག་ད་གསེར་བོ་ང་ཏང་བཙོང་བ་ཁྱེར་ན་པེ་ནེ་མེ་ནེ་རྒྱལ་ལ་ཐོན་ནོག་བདེན་པའི་གསེར་ཅིག་ཡིན་ན། མ་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཅང་ཁོ་ང་ཏང་ཅོ་གོ་ཤེས་མེད་ཀྱག་བོར་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤ། དེ་ཅི་ཞིག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཁོ་ནས་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཨ་ནི་དགེ་སློང་ངུ་ལ་ནི་ད་བཀའ་སློབ་ཅིག་གནང་ཡང་དུས་ཚོད་ཅིག་ཁེལ་ཏེ་ཅིག་འདུག་ག་ལ་ལེ། སོང་པ་ད་སང་ང་ཏང་ཡི་འདོད་ག་ནས་ཟིག་ག་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཅིག་གོ་ན། ད་ང་སངས་རྒྱས་སི་ནོག་ཟེར་ཏེ་ངས་ཨེ་ཟུག་ཁོ་རང་ཁྱེད་ཅག་གོ་ནས་ཟུག་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག་ཡིད་ཆེས་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག་དད་པ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ངས་ཟེར་ཁན་བོ་བདེན་པ་འདུག་ག་མི་འདུག་དང་པོ་ལྟོས། ཧ་ལ་བདེན་པ་ཡོད་ན་དེ་ནི་དད་པ་ཅོས། དེ་ནི་བདེན་པ་རང་དེ་ཡེ་ཟུག་ཅོས་ཏེ། དད་པ་ཅོ་བ་མ་ཟད་གཞན་མ་ཚང་མ་རང་ཟུག་ད་ང་ཏང་རོགས་པ་ཅོ་ཅེས། འོ་དོ་ཞུས་སོང་ན་མ་གཏོགས་སངས་རྒྱས་ཐུགས་རྗེ་ཅན་ན་ང་ཚོ་གསུངས་སུ་མི་རུག་པ་ལེ། སོང་པ་སང་ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་གལ་ཆེན་མོ་ནོག་ད་ང་ཚོ་ཞིག་མི་ཟུག་སྐུལ་མ་ཞིག་ནི་ཆ་ད་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ངས་སྤེ་ར་ཡེ་ཟུག་ཉན་དགོས་ཤེས་དང་ཡིད་ཆེས་དགོས་ཤེས་དང་དད་པ་སྐྱེ་དགོས་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ངས་ཟེར་ཁན་སྤེ་ར་ཁྱེད་དང་བདེན་པ་རང་ནུས་པ་ཐོན་པ་ཅིག་དང་བདེན་པ་རང་དགོས་པ་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་པ་ཅིག་ཟེར་ག་ཡིན་ན། དེ་ནི་བདེན་པ་རང་ཡིན་གྱི་དག་སང་ཟེར་ཁན་སྤེ་ར་འོ་རང་དེ་ནི་ང་རང་ངོས་ནས་དེ་ནི་དེ་འོ་ལག་ལེན་མཛད་དགོས་སོང་ནོག་ཤོད་ད་རེ། སོང་པ་སང་དེ་ན་ཚོགས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་དོ་བྱུང་ངིན་གྱི་འགྲོ། སོང་པ་སང་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་བླ་མ་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་བཀའ་སལ་ལ་ན་ཅི་སལ་ལ་ན་ང་ཏང་མཐའ་གཅིག་ཏུ་དང་པོ་ཉིད་ནས་དད་པ་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་མོ་ཞིག་སྐྱོད་དེ་ཀྱག་ཅི་དང་ནི། དང་པོ་ང་ཏང་བླ་མ་དམ་པ་ཅི་ཞིག་ལྟ་ན་ཡིན་ན་དང་པོ་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་དད་པ་སྐྱེ་བའི་ཐོག་ན་དང་པོ་ཁོ་ནི་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཏང་བདེན་པ་འདུག་ག་མི་འདུག་ག་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དེ་བདེན་པ་ཡོད་པ་ང་ཏང་གཟིགས་ན་དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ནི་རྩི་དགོས་ཤེས། རྩི་ཚར་རེ་མཇུག་ལ་ཡང་ཅི་རྒྱག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཁ་མི་བཏང་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཨ་ལེ། རྩི་ཚར་རེ་མཇུག་ལ་ཚར་རེ་ནོག་དེ་ནི་ད་ཁ་མི་བཏང་ཅེས་དེ་ནི་ཙམ་ཉིད་དུ་ང་ཏང་མ་ནི་བཟོད་པ་སྒོམ་དགོས་ཤེས། ད་མཚམས་མཚམས་ལ་དེ་མ་འགྲིག་པའི་རྐྱེན་གྱིས་ད་ཁོ་ང་ཏང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་བྱང་མ་སོང་སྟེ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཡོང་ནོག་ད་ཡིན་ན་ཡོང་ནོག་ད་ཡིན་ན་ཡང་ད་དོ་མ་བཏང་ད་བཏང་ཚར་ཚར་དེ་ནི་མ་ཀག་སྤོ་འདུག་ག་ལ་སེམས་མི་ནང་ནོག་ད་པ་བསྟན་གྱི་ཁེལ་ཚར་ཚར་དེ་ནི་མ་ནི་གཟབ་གཟབ་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་གལ་ཆེན་མོ་འདུག་ད་དཔེ་ཅན་ན་ད་དེ་ཐོག་ལ་མ་ནི་ཤུགས་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་འདུག་ག་ལ་ང་ཏང་ ཅི་ཕྱག་དཔེ་ཞིག་གཟིགས་ན་ད་མ་ཡང་ང་ཏང་བསྟན་ཚར་ད་སེམས་མི་ནང་ང་ཏང་འདི་ཙམ་ཞིག་བླ་མ་ཞིག་ཡིན་ཟེར་རྩི་ཚར་རེ་མཇུག་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ད་ལོག་ཞུ་ཅེས་མི་འདུག་ག་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་སྡིག་པ་བླ་ན་མེད་པ་འདི་ཚོ་ཡོང་ཀྱག་སོང་པ་སང་ད་མ་བསྟན་ནི་སྔོན་ལ་དང་པོ་ཉིད་ནས་ཅི་ཞིག་ཞུས་ན་དང་པོ་པ་གལ་ཆེན་མོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ངེས་པར་དུ་ང་ཏང་རང་མ་ནི་པ་མ་ནི་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ཧ་ལ་བདེན་པ་རང་ཡི་བླ་མའི་གསུང་ཁན་པོ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་མ་ནོག་ པ་གཅིག་དང་གཅིག་གི་སྤེ་ར་འདྲེས་ཏེ་ག་ཟུག་ངེས་ན་ནང་ལོགས་པ་ཌིས་ཀས་ཟེར་ན་ཅི་ན་མཛད་དེ་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་མ་གལ་ཆེན་མོ་འདུག་ག་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་འོ་དོ་ངེས་ཅིག་ཞུ་ངེས་ཅིག་འདུག་སོང་པ་སང་དག་ས་ངེས་ཡོད་ཁྱེད་དེ་ན་ད་ཐིགས་པ་སེམས་ཅན་ཐིགས་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་དང་དག་ས་ནི་གང་ལ་ཅིག་ཞུས་ཟེར་ཀྱག་ད་ཡོད་ཁྱེད་དེ་ན་ད་དག་ས་ང་ཏང་ནི་སེམས་པ་ཁྱེད་དེ་ང་ཏང་སོག་པོ་ཞིག་གྱུར་ན་ནི་ག་ཟུག་ཅིག་ང་ཏང་ཅོ་ཅེས་ ཐབས་པོ་ག་ཟུག་ཅིག་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཞུས་ཏེ་དེ་ཐོག་ལ་ངས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཅོས་ཏེ་ཡིན། ཕར་ན་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ནི་ང་ཏང་རང་ཁྱིམ་མཚེས་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོང་ས་ར་མཛད། ནེ་འོ་ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་ཉེ་རང་ངོ་ལ་ཏེ་ཡུ་གུ་ཐོག་ལ་ནི་ལག་ལེན་ཅིག་ཁ་ཉན་ཅིག་ཉན་ཅིག་ཨ་ནི་ཛ་རོགས་ཞུ་ཅེས་ཨིན། དང་པོ་ཞུ་ཅེས་མེད། ཏེ་འདི་ལ་ཨིན་ན་མ་འགྲིག་པ་ཙོགས་ཤིག་ངེ་ངོ་ནེ་ཡང་ཏེ་ཆ་ཡོད་ན་འོ་ཏེ་ལ་ཡང་ཐུག་འོང་པ་སོང་ལོ་མི་ལོ། སྐྱེ་བོ་ཐ་མ་ཟེར་ཁན་བོ་ལ་ཙི་པིག་ཙི་པིག་ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་རོགས། ང་རང་ཆེན་མོ་ཞིག་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་ནང་ཏེ་ནང་མི་རག་ལོ། ཏེ་ནེ་གོ་ཤེས་དང་མེད། ང་རང་ལ་ཅང་མེད། སྐུལ་མ་ཞིག་ཨིན། ད་དགེ་སློང་ཅིག་ཏུ་བདེན་པ་རང་ད་ང་གྱུར་ཏེ་ཨིན་ནོག་སོང་པ་སང་། འོ་ཏེ་ཅིག་ཞུ་ངེ་ཡོད་དུག་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།